Stòiridh CBeebies. Halò, is mise Iain. Nuair a bhios tusa mì-thoilichte le cuideigin, dè bhios tu a' dèanamh? Tha mi an dòchas nach bi thu a' dèanamh dad cho neònach 's a bhios an t-sìthiche sa stòiridh a th' agam dhut a-nochd. 'S e ainm na stòiridh An t-Sìthiche a bu Mhì-mhodhaile Riamh. Gu h-àrd air cnoc uaine ann an taigh beag buidhe, bha an t-sìthiche a bu mhì-mhodhaile riamh a' fuireach. Às dèidh madainn thrang a' beachdachadh air cleasan agus a' deasachadh gheasan, bhiodh an t-sìthiche a bu mhì-mhodhaile riamh a' gabhail norrag. Air taobh eile a' ghlinne, ann an caisteal mòr gorm, bha am fuamhaire fuaimneach a' fuireach. Bhiodh e a' cur seachad gach madainn air obraichean fuaimneach, ach nuair a bhiodh an obair chruaidh deiseil, bha am fuamhaire fuaimneach measail air a bhith a' dannsa. Gach feasgar, dìreach nuair a bhiodh an t-sìthiche a bu mhì-mhodhaile riamh a' dol dhan leabaidh agus a' dùnadh a sùilean, bhiodh am fuamhaire fuaimneach a' cur air a' cheòl a b' fheàrr leis. Dhèanadh e sùrdag agus chuireadh e caran anns na brògan fìor mhòr aige. Brag! Stamb! Brag! Bha e a' fàs na bu dorra 's na bu dorra dhan an t-sìthiche a bu mhì-mhodhaile riamh cadal sam bith fhaighinn. Torrann, gleadhraich, brag! Dhùisg an t-sìthiche mhì-mhodhail gu grad. Bha siud gu leòr dhi. Cha robh i fhèin a' cadal na b' àbhaist agus bha a bhuil oirre. Mar a thuigeas tu, bha an t-sìthiche mhì-mhodhail a' fàs uabhasach crosta. Mura biodh am fuamhaire ud cho mòr, smaoinich i, cha dèanadh e leithid de dh'fhuaim. Agus thug sin beachd mì-mhodhail dhan an t-sìthiche. Cha b' fhada gus am biodh co-là-breith an fhuamhaire ann. Shuidh an t-sìthiche sìos gus cairt shònraichte a dhèanamh. Agus na broinn, sgrìobh i geas a bha uabhasach mì-mhodhail. Leis an fhìrinn, bha an geas cho mì-mhodhail 's nach urrainn dhomh innse dhut dè bh' ann, gus am bi an draoidheachd air cnàmh. Air a cho-là-breith, dhanns am fuamhaire fuaimneach sìos an staidhre. Dìreach an uair sin, thàinig cairt tro bhogsa nan litrichean. Hurrah! dh'èigh e. Cha bhi fuamhairean a' faighinn mòran chairtean co-là-breith. Cò bhuaithe a tha i? Mo chreach, thuirt am fuamhaire. Dhìochuimhnich mi, chan urrainn dhomh leughadh. Leis a sin, chaidh am fuamhaire fuaimneach a lorg cuideigin gleusta a b' urrainn leughadh. An leugh thu mo chairt? dh'fhaighnich e dhan droch mhadadh-allaidh mòr. Leughaidh, thuirt am madadh-allaidh le dranndan 's e a' faireachdainn cho cudromach. Spìon e a' chairt à làmh an fhuamhaire. Tha mi math air leughadh. Dè th' innte? dh'fhaighnich am fuamhaire. Fuirich, feumaidh mi fhìn a leughadh an toiseach, thuirt an droch mhadadh-allaidh mòr le dranndan. Sa bhad, kazam! Chaidh an droch mhadadh-allaidh mòr gu bhith na uan beag mè gealtach. Mo nàire, thuirt an t-uan beag socair 's e air chrith. Tha còir agamsa a bhith fiadhaich agus mosach. Agus theich e agus chaidh e air falach. Cha robh fios aig an fhuamhaire fhuaimneach fhathast dè bh' anns a' chairt. Leis a sin, chaidh e a choimhead air an leòmhann dàna sgairteach. B' esan rìgh na dlùth-choille. An leugh thu a' chairt agam? dh'fhaighnich am fuamhaire fuaimneach. Leughaidh. Rinn an leòmhann beuc cheannardach. Tha mi fìor mhath air leughadh. Dh'fhosgail e a' chairt agus thòisich e ri leughadh. Kazam! Dh'atharraich an leòmhann gu bhith na chat beag sgeunach. Ò, mo nàire! Rinn e miau 's ruith e air falach. Tha còir agamsa a bhith a' riaghladh na coille. Ach fhathast cha robh fios aig an fhuamhaire fhuaimneach dè bh' anns a' chairt aige. Leis a sin, chaidh e a choimhead air am fear mu dheireadh de na dràgain theinnteach. An leugh thu a' chairt agam? dh'fhaighnich am fuamhaire. Leughaidh, thuirt an dràgon gu leòmach, tha mi fìor mhath air leughadh. Ach cho luath 's a thòisich e air a' chairt a leughadh, kazam! Dh'atharraich an dràgon teinnteach gu bhith na bhoiteag bheag gun diù. Ò, cha ghabh seo fulang, thuirt a' bhoiteag, 's i a' snàgadh a-steach do tholl beag. 'S e dràgon teinnteach a bha còir a bhith annam. Cha robh fios idir aig an fhuamhaire bhochd dè bh' anns a' chairt aige. Leis a sin, chaidh e a choimhead air an t-sìthiche a bu mhì-mhodhaile riamh. Fhuamhaire, thuirt i le uabhas, 's ann a dh'aithnich i gu robh e fhathast cho mòr agus cho fuaimneach. Nach d' fhuair thu do chairt? Fhuair, thuirt am fuamhaire, ach chan urrainn dhomh a leughadh. An cuidich thu mi? Cha chuidich, thuirt an t-sìthiche. Cha toir thu car asam leis an t-seann chleas a tha sin. Lorg cuideigin eile a leughas i. Ge bith cò leughas a' chairt seo, ma tha thu mòr, no crosta, no eagalach, thèid thu nad rud glè bheag. Le gaol bhon an t-sìthiche mhì-mhodhail. Kazam! Ò, nach ann leam gun do leugh thusa i. Ò, mo chreach! Oidhche mhath.